हुंकारा देवे जकी मोत्यां मेंगी, राम सभा जुगो जुग जियो। बोलो राधे राधे, बोलो राम। सब घट मेरो सांवरो, खाली घट ना कोय। सब घट मेरो सांवरो, खाली घट ना कोय। सब घट में परमात्मा की कृपा है। जिस घट से हरि भजन करे, प्रभु ता घट परगट हो। बड़ा सुंदर संत शब्द लिखियो है। ओ ई शब्द रंका लाग्यो, बंका लाग्यो, लाग्यो सजन कसाई। ओ ई शब्द सुओ पढ़ावत गणिका के लाग्यो और लाग्यो मारवाड़ की मीरा बाई। गणिका, वीरो काम गलत हो, लेकिन नित्य आपरे सुए ने पिंजरे ऊं बारे काढ़ ने एक पाठ पढ़ाती। बोल सुआ राम राम मीठी मीठी बाणी रे, बोल पंछी राम राम मीठी मीठी बाणी रे, तो प्यारी प्यारी बाणी रे। राम नाम सदा है, और तुलसीदास ने भी लिख दिया, तुलसी इस संसार में धारा देखी दोय, धन चाहो तो धर्म करो, मुक्ति चाहो तो राम रे नाम से होय। तुलसी इस संसार में धारा देखी दोय, धन चाहो तो धर्म करो, मुक्ति चाहो तो राम रे नाम से होय। ये परिवार में खुशियाली आई है, नयो सदस्य रो आगमन हुयो है। वी खुशी रे माइने बालाजी महाराज के नाम रात्रि जागण को भव्य आयोजन राख्यो है। आपां भाई गनाई, सगा प्रसंगी, बेन बेटी, आपां ने सबने निमंत्रण दियो। कांई नांव रो निमंत्रण? के म्हारे गृहस्थी आश्रम पर बालाजी महाराज के नाम रात्रि जागण है, बीरे माइने आपने निमंत्रण है, आप सपरिवार पधारज्यो। निमंत्रण केरो आयो? बालाजी महाराज के जागण के निमित्त। और अठे जकी आपां प्रसाद ली, एक प्रसाद तो शरीर के वास्ते और एक आ खुराक है जकी आत्मा रे वास्ते। शरीर के वास्ते आपां प्रसाद ली, कई सज्जन लेर कई अठूं निकलगा, और जका आत्मा रे वास्ते खुराक है, ईंरो नांव है महाप्रसाद। और संतों ने लिख दिया, महाप्रसाद देवता ने दुर्लभ, संत सदा ही पावे। संत पावणा आवे, भाग जांरे संत पावणा आवे। द्वारे कथा सत संगत करे बे, रिल मिल मंगळ गावे, भाग जांरे संत पावणा आवे। बोलो सतगुरु जी महाराज की। बोले मेरा सतगुरु अमृत बाणी, आ राम दड़ी चौड़े पड़ी, सब नर खेलो आड़, ऊंच नीच को कारण नीं, जीते जको ई ले जावे। आ राम की दड़ी चौड़े पड़ी, कोई जाति कुल को कारण नहीं है। के कोई लिवी क्यूं? हाँ, क्यूं बे भगत क्यूं बिरला? लाखां में लादे नहीं, अरबां में तू जोय रे, अरब खरब भेळा वे जणे के लादे के एक ने के दोय रे। बे बिरला भगत है, चाहे कबीर साहब रो नांव लेवां, चाहे सुखराम जी रो नांव लेवां, चाहे कर्मा रो नांव लेवां, चाहे राना को नांव लेवां, चाहे फूला को नांव लेवां, हैं? अनंत कोटि ठाकुर की कृपा होगी। जणे गुरु महाराज रे प्रति शिष्य भाव लिखे के एड़ा गुरु का शब्द लाग जावे तो रात नहीं निंद्रा, चैन नहीं मन में, लागी म्हारे चोट आ गुरु महाराज के शब्द की तन में। अर ई शब्द रे आधार पर ही राजा भरतरी राजपाट छोड़्यो। बहुत खजानो हो। ई शब्द रे आधार पर गोपीचंद राजपाट छोड़ दियो, अनंत कोटि कृपा प्राप्त कर ली। तो ए शब्द बड़ा भ्रमर लाग्या और लाग्या जकां रे एड़ा लाग्या के लागी लागी सब कहे, लागी ना लार लिगार, लगन लगी प्रभु नांव री, जाके होगी कलेजे में आरो पार। यूं तो घणाई ज लागे है, रावण के बाण घणाई लाग्या है। पण नाभि रे मायने सही जगह अमी को कुंड हो, जठे बाण लागता ही ठा पड़ ग्यो कि खतम होण की जगह आ है। ये तो आड़े पाड़े खूब बाण लाग्या। जणा गुरु महाराज कृपा कर लिखे, शिष्य गुरु के प्रति भाव लिखे के अब मैं म्हारा गुरु महाराज ने कांई उपाधि देऊं? सतगुरु पुष्प और मैं हूं भंवरा, राम ने भजे जकां रो कांई करे जमड़ा। बोले मेरा सतगुरु अमृत बाणी और दूधां रा दूध हो जावे अठे पाणी का पाणी। आ आत्मा की बड़ी एड़ी खुराक है, आ आदू खुराक है, महापुरुषां री दियोड़ी खुराक है। क्यों, सत्संग बहुत संसार में बड़ी है, कोई बड़भागी ने ही पाया है। एक बार विश्वामित्र जी रे द्वारे वशिष्ठ जी महाराज पधार गया। विश्वामित्र जी ऋषि तो बाद में बण्या, पहली राजा हा। राजा रे मायने बा ही जकी वशिष्ठ जी महाराज ने कृपा प्राप्त हुंती, जकी राजा ने कृपा प्राप्त नहीं हुई। जणा विश्वामित्र जी है राज के पद ने छोड़ और ऋषि को पद है जको स्वीकार करने वास्ते तपस्या, खूब तपस्या कर ली। आज विश्वामित्र जी ऋषि है, वशिष्ठ जी महाराज विश्वामित्र जी के द्वारे पधार गया। भगवान री कृपा द्वारे पधारिया, चोखी सत्संग री बढ़िया ताई हुई, ज्ञान री चर्चा हुई। संत लिखे, ज्ञान बढ़े गुणवान की संगत, ध्यान बढ़े तपसी संग कीना, मोह बढ़े परिवार की संगत, लोभ बढ़े धन में चित्त दीना। अब रात भर रुकिया और वशिष्ठ जी महाराज रवाना हुया तो विश्वामित्र जी ने तपस्या को थोड़ो अभिमान आयग्यो। महाराज, हाव खाली तो कांई जाओ, आप म्हारे द्वारे पधारिया, म्हारे कने अपार तपस्या है, मैं थाने 1000 वर्ष की तपस्या को फळ भेंट करूं। वशिष्ठ जी महाराज कियो, इतनी तपस्या होता पर कांई करनो है, भगवान का भजन करां, आनंद की अनुभूति वे। कियो, नहीं महाराज, आप म्हारे द्वारे पधारिया हो तो म्हारे कने तपस्या तो खूब है, लेकिन बीरे मांयनूं मैं थाने 1000 साल की तपस्या को फळ भेंट करूं। वशिष्ठ जी महाराज कियो, ठीक है। अब म्हारे कने तो 1000 साल की कोई तपस्या तो है नहीं, आप मने 1000 साल की तपस्या रो फल भेंट करो तो महाराज, आपने कणे टाइम मिले जणे थे म्हारे ही द्वारे आज्यो, म्हारी हरदा हारू घर में है जेड़ी भेंट मैं ही थाने भेंट। विश्वामित्र जी मन में होच्यो, आंके द्वारे चालनो है, आं कने तपस्या तो कोनी, मने देही कांई? क्योंकि बड़ा बड़ाई ना करे, बोले ने बड़ा बोल, हीरा मुख से कब कहे लाख हमारा मोल। संतों ने बड़ा सुंदर लिखा है, रहिमन धागा प्रेम का मत तोड़ो छिटकाय, टूट्या से फिर ना संधे, संधे तो गांठ पड़ जाय। बोलो सतगुरु जी महाराज की। वशिष्ठ जी आपरे द्वारे गया, घर में बात करी अरुंधति ने कि आज विश्वामित्र जी रे द्वारे गयो, बां तो मने 1000 साल की तपस्या को फळ भेंट करियो। भाई, आपां रे घर एक दिन पधारी, पण आपां बाने कांई भेंट करां? कियो, महाराज, आपां कन भेंट करण वास्ते तो सत्संग ही ज है। अब 6 महीना आडा नाखर विश्वामित्र जी वशिष्ठ जी के द्वारे पधारिया। चौकी पर रात भर हताई हुई। विश्वामित्र जी रे मन में एक ही चीज है कि सुबह निकळती टाइम ए मने कांई भेंट करी, हूं तो आने 1000 वर्ष की तपस्या रो फळ भेंट करियो। सुबह रवाना हुया अर वशिष्ठ जी कियो, विश्वामित्र जी, रुको, मैं थारे द्वारे पधारियो, थे मने 1000 साल की तपस्या को फळ भेंट करियो, म्हारे कने बित्तो तो कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी म्हारे श्रद्धा अनुसार आप अठे म्हारे आश्रम पधारिया हो, तो मैं थाने एक पल की सत्संग भेंट करूं। भाई, सत्संग किती? एक पल की सत्संग। एक पल की सत्संग रो नाम लेता ही, अठे वे जकी बात अठे आया बिना रेह कोनी, कितो ही काठो मीठो वे तो ही बा बात आ जाया करे। विश्वामित्र जी कियो वशिष्ठ जी ने, कियो महाराज, आ किसी भेंट है? एक पल की सत्संग, मैं थे म्हारे द्वारे पधारिया तो मैं थाने 1000 साल की तपस्या को फल भेंट करी और थे म्हाने सिर्फ एक पल की सत्संग। वशिष्ठ जी कियो, मैं तो संतां कनूं सुणी कि आ एक पल की सत्संग ही जीवन रो कल्याण कर सके। अर संतों ने लिखा है, तपस्या बरस 1000 की, सतसंगत पल एक, तोई बराबर ना तुले सुखदेव मुनि किया विवेक। सुखदेव जी महाराज 1000 साल की तपस्या कर ली, लेकिन दिल में शांति नी हुई। जद अनंत कोटि ठाकुर की कृपा हूं मिथिला नरेश राजा जनक की एक पल की सत्संग करी और जीवन में कल्याण हुयो, नई चेतना जागी और बठे ही आपरो एक ग्रंथ लिख दियो, जकेरो नाम सुख सागर है। और बीरे मांयने लिख दियो कि तपस्या बरस 1000 की, सतसंगत पल एक, तोई बराबर ना तुले, सुखदेव मुनि किया विवेक। विश्वामित्र जी है जेड़ी बात कह दी, महाराज, आ म्हारे पोसावे कोनी। मैं थाने आप पधारे जणा 1000 साल की तपस्या रो फल भेंट करियो, अर थे मने सत्संग दीवी जकी सिर्फ एक पल की। वशिष्ठ जी कियो, एक पल की सत्संग जीवन रो कल्याण कर सके। वशिष्ठ जी कह रिया एक पल की सत्संग बड़ी, विश्वामित्र जी केह 1000 साल की तपस्या मोटी। अब दोयां रे मांयने विवाद हो जावे तो तीसरो समझदार बिना पंचायती कुण ओढ़ जावे? अर मोटे घरां री पंचायती हरेक कोई कर सके कांई? अब दोयां रे मांयने एक ही चीज है, वशिष्ठ जी कियो, सा, मैं तो संतां कनूं आ ई सुनी, एक पल की सत्संग संसार में मोटी है, अर आप कहो 1000 साल की तपस्या बड़ी है, तो आपां ईं बात रो निर्णय करावण ने बैकुंठ रे मांयने भगवान विष्णु कन हालां। क्षीर सागर में विष्णु भगवान कने दोनों ऋषि जावे। विष्णु भगवान की नजर पड़ता ही विष्णु भगवान लक्ष्मी जी ने कियो, आ पंचायती आपां रे गले नहीं लेणी है। क्यों, ए पूगता ऋषि है। जे विश्वामित्र जी ने बड़ा बता दिया तो वशिष्ठ जी नाराज हो जाई, और वशिष्ठ जी ने बड़ा बता दिया तो विश्वामित्र जी नाराज हो जाई। आपां रे तो यूं है कि अठे आवे जणे चोखो आदर भाव कर देणो और बेती बेती होले होले हावती आवती बात कर देणी। अब दोनूं ऋषि पधारिया, भगवान ही बांरो दोयां रो अभिवादन करियो, बड़ो अनंत कोटि कृपा करियो। आज एड़ा सुंदर ऋषि आज म्हारे कीकर पधारिया? महाराज, आज म्हे कोई हथाई करने कोनी पधारिया, आज आप रे कने एक काम पधारिया। कियो, कांई, बताओ। विश्वामित्र जी कियो, सा, बताऊं मैं। ए वशिष्ठ जी महाराज आज 6 महीना पहली म्हारे आश्रम पधारिया। मैं जावती टेम रे मांयने 1000 साल की आरो तपस्या रो फल हो जको म्हारो आने भेंट करियो। 6 महीना आडा नाखर मैं आरे द्वारे गयो, मने रात भर हताई कर सुबह रवाना हुयो जणे सिर्फ एक पल की सत्संग भेंट करी है। फिर भी ये कह रिया एक पल की सत्संग मोटी है, ईं बात रो म्हारे निर्णय करो, 1000 साल की तपस्या मोटी, एक पल की सत्संग मोटी? विष्णु भगवान कियो, देखो, बात एड़ी है कि थांकी बात है वेदांत की बात, और मैं विचार करूं थे म्हारी बात हूं संतुष्ट हो या नहीं हो, तो मैं थांने अच्छी सलाह देऊं कि म्हारा ब्रह्मा जी है जका बड़ा भाई है, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद का ज्ञाता है, बै भणिया पढ़िया है, जको आ थारे कोई शास्त्र इतिहास की बात है, जको आप बठे पधारो, जको आपरो निवेड़ो बठे हुजाई। अठे आवो, आप चोखी तरे बैठो तो बैठो। कियो, बैठणे कठे टाइम है, म्हाने तो हुळजाड़ो कराणो है। वैकुंठ धाम हूं दोनों ब्रह्मा जी के द्वारे जावे। वाह म्हारा सांवरिया सेठ। सांवरा थारी लीला रो पायो नहीं पार, भेद कोनी जाण्यो रे दयालु दीनानाथ। इंद्र कोप कियो ब्रज माते, बरस्यो मूसलधार, नक पर गिरवर धार्यो रे दयालु भगवान। बोलो सतगुरु जी महाराज की। ब्रह्मा जी के द्वारे गया दोनों, और दोनों जाता ही ब्रह्मा जी अभिवादन करियो, आओ पधारो। आपां ही तो या करां, सनातन धर्म रे मायने कोई केवे राम राम सा, कोई केवे निवण प्रणाम सा, कोई केवे ओम नमो आदेश, कोई केवे नमस्ते, कोई केवे नमस्कार, कोई केवे खमा घणी। ए आपणा सनातन धर्म रा अभिवादन करणे का संत महापुरुषां का चीला चलायोड़ा है, इन्हे कदेई छोड़णा नहीं चाहिजे। आ जिंदगी मिली है पुरुषार्थ रे कारण। आ मत हो जो नागौर जिले में इंदास हूं मार साहब आया, भजन गार हर गुरु रस्तो बता दे, म्हारे बर से खोटी हो जावेला। एक स्पष्ट वक्ता सत्य का सौदा है और संतों ने लिखा है, साच केता डरिये नाहीं, उजड़ खेता खड़िये नाहीं, दगो किसी से करिये नाहीं, राम सिंवरता संकिये नाहीं। हळकी बात रे हंकारो लगाजे नाहीं रे, दान देर पिछताजे नाहीं। ब्रह्मा जी पूछ्यो, आपरो पधारणो कीकर होयो? आपरे चेहरे पर कुछ और भाव प्रकट हो रिया, काई आपरे कोई शंको है काई? कियो, महाराज, शंको है। तो वशिष्ठ जी के तो शंको कम दीख रियो है और विश्वामित्र जी हल्लो दीख रियो है। कियो, महाराज, ऐ मन्ने लेर आया। मैं कोनी आयो, ऐ ईज मन्ने लेर आया, पण मन्ने ऐ जठे ताई ले जाई, मन्ने हाथे हाथे रवाना जाणो ही पड़ी। काई शंको है? के विश्वामित्र जी केवे 1000 साल की तपस्या बड़ी, अर मैं केऊं एक पल की सत्संग मोटी। अब म्हारे निवेड़ो करो, एक पल की सत्संग मोटी या 1000 साल की तपस्या मोटी? ब्रह्मा जी होळे से कह्यो के थाने विष्णु भगवान तो नहीं भेज्या कठेई? कियो, बां हूं काई छाने? आपां फिरां आने छाने, बो ठाकुर लिखे लारे पाने पाने। इता आप बैठा हो, किण भांत बैठा हो, मने अच्छी तरह हूं दिखो। मैं काई हिसाब बैठा हूं, आपने अच्छी तरह हूं दीखूं, लेकिन आप वालो मन की जग्या है, वो मने ठा कोनी पड़े, और म्हारलो मन की जग्या है, वो थाने कोनी ठा पड़े, लेकिन मने अच्छी तरह हूं ठा पड़े म्हारो मन की जग्या है, और थाने अच्छी तरह ठा पड़े वो मन रूपी डलेवर की जग्या है। स्टेरिंग माथे, क्लच माथे, गेर माथे, हर जग्या री नजर है, जणा तो गाड़ी गेले माथे चाली, और मन री नजर और जग्या रही, तो किती घणी गाड़ी नई है, पण बा गेलो छोड़ पहाड़े उतर जाए, मुकाम पर पहुंचे कोयनी। आ मन रूपी डलेवर है, तन रूपी गाड़ी है और गेलो केरो है? बीदासर की धार्मिक नगरी है। मेला परिवार में बालाजी महाराज के नाम के रात्रि जागण को आपां गेलो है, ईं निमत आपां अठे पधारिया। ब्रह्मा जी कह्यो, मैं थाने मोटी बात बता दूं, निवेड़ो तो मैं थाने कर कोन सकूं, लेकिन मैं थाने ठावो ठिकाणो बता दूं। की कने? महादेव बाबे कने जावो। ज्यादातर ऐ विवाद है जेड़ा बे ही हुळजाया करे। के क्यों काई? थया बार हूं थाने मोटा छोटा बता देऊं, निर्णय थारे वे कोनी, थे म्हां पर विश्वास करो कोनी, ईं वास्ते महादेव जी कने जावो, बे थारो निवेड़ो कर दे। आगे महादेव बाबो हा, बांने देख कर कैलाश धूणो छोड़र हामी आयग्या। ओ हो हो, आज ऋषियां रो आगमन हुयो है। के भले संतां रो पग मंडणो परमात्मा की कृपा मानी जावे है, भले आदमी को पधारणो परमात्मा की कृपा मानी जावे है। अर संसार मायने परमार्थ करणे वास्ते ओ मनुष्य जन्म, लख 84 भटकत भटकत पायो मानुष देह, सुखसारण भज राम ने, ओ अवसर आयो। ओ भोत बड़ो अवसर मिलियो है। शंकर भगवान कियो, आपरो कीकर पधारणो होयो? मने लागे कि आप खासी टाइम बेवो। कियो, हां, म्हारे एक निवेड़ो करणो है। काई निवेड़ो करणो है? विश्वामित्र जी कियो, निवेड़ो ओ है सा, म्हारे द्वारे वशिष्ठ जी पधारिया, जणा मैं आंने 1000 साल की तपस्या को फल भेंट करियो। मैं आंके आश्रम पर गियो, जणा मने केवल आं एक पल की सत्संग भेंट करी, फिर भी ऐ विवाद कर रिया है कि एक पल की सत्संग 1000 साल की तपस्या हूं मोटी है। म्हारे ओ निवेड़ो करो कि 1000 साल की तपस्या बड़ी कि एक पल की सत्संग मोटी। शंकर भगवान कियो, देखो, पहली तो राखो नेछो, काम थारो हो जाए। विष्णु भगवान थाने ब्रह्मा जी कन भेज्या अर ब्रह्मा जी थाने म्हां कन भेज्या, लेकिन मैं थाने आगलो घर एड़ो बताऊं, बीं घर हूं आगे थाने जावण की जरूरत पड़े कोयनी। के काई? के म्हारे आं बड़ा बड़ा रो कोई विवाद हो जावे नी, जणा बीं जग्या ई पंचायती विया करे। कियो, कठे? कियो, थे दोनूं, थाने जाणो पड़ी शेष जी महाराज कने। शेष जी महाराज रे माथे रे ऊपर धरती है। थे शेष जी महाराज कने जार निवेदन करो, जणा ईं पंचायती रो हुळजाड़ो हुई के एक पल की सत्संग बड़ी या 1000 साल की तपस्या मोटी। कियो, महाराज, म्हे पधारां? कियो, आराम पधारो। कियो, निवेड़ो हो जाए? कियो, आगे जावण की जरूरत कोन पड़े, म्हे बिल्कुल खरी किया करां। शेष जी महाराज कने दोनों जणा गया। शेष जी महाराज निवेदन करियो, कियो, कीकर पधारिया? पधारिया काई, म्हाने आप बताओ, एक पल की सत्संग मोटी, 1000 साल की तपस्या मोटी? शेष जी कियो, बतावां तो बतावां कीकर? ऊपरे वजन ने जबड़ो पूरो खुले कोनी, खुलिया बिना पूरी बात ही केवां कीकर? अब थारी पंचायती म्हे कर देवां, आगलो घर म्हे थाने बतावां कोनी, लेकिन ईं वजन ने थाने हामणो पड़ी। ओ धरती वालो वजन हामो नी, जणा हूं चोखी तरह निरोगी डिकार लेर थारे हुळजाड़ो निवेड़ो कर दे। तो महाराज जी, धरती रो वजन? वजन तो यूं है कि थे दो जणा आया हो, थां कन काई काई है? वशिष्ठ जी के, सा, म्हां कने तो कुछ नहीं है, केवल एक पल की सत्संग है। विश्वामित्र जी कियो, म्हारे कने जिंदगी रे मायने बहुत सारी तपस्या को फळ है। तो ईं धरती माता ने अधर कर सको? विश्वामित्र जी कियो, बिल्कुल। तो महाराज, पहली कुण अटकलणो चाहो? विश्वामित्र जी कियो, पहली मैं अटकलूं, म्हारे तो आ पंचायती होणी चाहिए के एक पल की सत्संग मोटी के 1000 साल की तपस्या मोटी। शेष जी कियो, ठीक है, पहली तो धरती रो वजन हल्को करो म्हारे माथे माथूं और पछे मैं थारी पंचायती कर दे। अबे विश्वामित्र जी धरती माता ने कियो, हे धरती माता, आप शेष रे शीश पर विराजमान हो, मैं थाने जीवन की जितनी तपस्या है, बीं रो एक भाग मैं थाने अर्पित करूं, थाने भेंट करूं, थोड़ा माथे हूं अधर हुओ। घणी प्रार्थना करी, पण धरती माता रे कोई फरक पड़्यो कोनी। वशिष्ठ जी महाराज निर्भय होड़ा बैठा, आंख बंद करिया, बाने ध्यान हो कि आ चीज संसार में मोटी है तो मोटी है। और संतों ने लिख दिया, ओ सत संगत अमर जड़ी है, आ सत्संग अमर जड़ी है। जे कोई लाभ लियो सत्संग रो, उनको खबर पड़ी है, आ सत्संग अमर जड़ी है। शेष महाराज कियो, विश्वामित्र जी, आप जीवन री चार भाग री तपस्या हूं एक भाग फळ भेंट कर दियो, लेकिन म्हारे तो कोई फरक पड़ियो कोनी। विश्वामित्र जी कियो, धरती माता, जीवन में जित्ती तपस्या है, एक भाग तो मैं थाने पहली भेंट करियो, अबे मैं बिल्कुल चार भाग रे मायनूं दो भाग मैं थाने भेंट करूं, थोड़ा माथे अधर हुवो तो। पण धरती माता रे कोई फरक पड़ियो कोनी। विश्वामित्र जी ने पसीनो आवणे लागो। खरी खरी बाजे जणा हगळा नाजिया करे। मन में विचार करियो, आ पंचायती भारी पड़गी। ईं दूर तो फिरता फिरिया हा आगले, अर अठे आया जणा ओ पकड़ा दियो। अब आ अधर कीकर हुई, के आधी चीज तो आपां अर्पित कर दी, लारे तो आधी री है। अब थांटा आ चीज तो नीठता कित्ती टेम लागे, आ सत्संग कदेई नीठे कोनी। अब आपां कने रिप्या घणाई हुवे, पण खर्चो करां जणा लारे थांटा है, बीं मायनूं रिप्या कम पण ढूक जावे। उम्र है जकी कम पड़े। माईत जाणे म्हारो बेटो मोटो हुवे, लेकिन बेटो तो दिनों दिन छोटो हुवे। लाख वाळी गड्डी रे मायनूं 1000 वाळा नोट काढ़ ले, जणा हितो ही गिणे, जणा लारे लाख कोनी हुवे, बे हिदा ही हिदा है जका 99,000 ही चुप है। ज्यों ज्यों काढ़े ज्यों लारे गड्डी कम हुवे। विश्वामित्र जी मन में विचार करियो, आधी चीज तो आपां दे दी, अर आधी में हाल कोई फरक पड़ियो कोनी। अब अटकलणा, आधी और है, जकी रे मायनूं एक भाग और देता। हे धरती माता, म्हारे जीवन की जितनी तपस्या है, बीं रे मायनूं तीन भाग मैं थाने अर्पित करूं, पण थोड़ा शेष जी रे माथे पर हूं आप अधर हुवो। पण धरती रे कोई फरक है। कांई शेष जी, कीं फरक लागे? कांई, शेष जी कियो, हाल तो फरक लागे कोनी। झूठ रो हुंकारो आपां हूं लागे कोनी, मोटा हो तो थारे घरां हो। आपां ने थांरे मोटे रो कीं डर कोनी, आपां रे तो नित रो काम है। थे पंचायती लेर आयगा, जणा पंचायती कीने चुरा कर करां, वजन कम हुवे जणा, पण हाल तो वजन में कठी फरक है पड़ियो। अब विश्वामित्र जी कियो, हे धरती माता, अब लारे कीं को रियो है, तीन भाग तो दे दिया अर एक भाग और रियो है। मैं जिंदगी में जित्ती तपस्या करी, वो सगळो फळ मैं थाने भेंट करूं, पण शेष जी रे माथे पर हूं थोड़ा अधर हुवो। इत्ती चीज रो नांव लियो जणा धरती माता थोड़ो मुड़को खायो, पण अधर को हुया। शेष जी महाराज मन में विचार करे, विश्वामित्र जी, एक जग्या ही जित बाल ठीक में ही, अन्ने वन्ने हुवे जणा म्हारे तो वजन हुवे हल्लो। म्हारे तो वजन हल्लो हो रियो है। अब महाराज, आपरे कने और कीं वे तो इन्ने अर्पित करो। विश्वामित्र जी कियो, म्हां कने तो, मैं तो पल्ला झाड़ होग्यो। अब लारे कीं नहीं है, खजानो खाली है। तो अब हूं पंचायती करूं कीकर? थारी पंचायती करूं कीकर? थे हगळी तपस्या रो फळ भेंट कर दियो। अब थां कने कीं देवण है? कियो, म्हां कने कीं देवण नहीं है। तो वशिष्ठ जी, आप कने? वशिष्ठ जी कियो, महाराज, ठेर ठेर कांई देणो है? मैं तो आने दी जकी धरती माता ने देऊं, पण आप हुकम करो तो मैं धरती माता हूं निवेदन करूं। कियो, अब आप अटकल लो। वशिष्ठ जी महाराज एकदम खड़ा हुया और हगळां हूं पहली धरती ने प्रणाम करियो, दंडवत करियो, क्योंकि निमण बड़ो संसार में, नहीं निमे सो नीच, धारा से पर्वत कट जावे, निमण के कारण गोंदलो रेवे पाणी के बीच। ईं नम्रता में इतनी शक्ति है। एक पोतो सुबह साणी दादे ने निमण करे, ब्रह्म मुहूर्त को समय हुवे, अमृत रो चोघड़ियो हुवे, अर पोतो नमस्कार करे, दादो आशीर्वाद देवे के जुगो जुग जियो और मौज ही करो, तो घाटो लारली गळी पकड़ ले। पण पोतो झुके जणा वे। अब पोतो यूं ऊभो रही जणा दादो तो आ ई कई, भाई, कलडा होणा है तो कलडी। जणा संतों ने लिख दिया, नैनो बण जा नानका, राई का बांटा 20, और बीसां का 30 करे जणा मिल जावे जगदीश। वशिष्ठ जी महाराज निमण कर कियो, धरती माता, म्हारे कने तो बा ई चीज है, म्हारे महापुरुषां री बतायोड़ी है, जकी मैं विश्वामित्र जी ने भेंट करी। म्हारे कने कोई 1000 साल की तपस्या है, कोई 500 साल की तपस्या है, कोई 100 साल की तपस्या है। म्हारे कने तो महापुरुषां री एक पल की सत्संग है। आ मैं थाने भेंट करूं, आप शेष जी रे माथे पर चार आंगळ अधर हो जाओ। एक पल की सत्संग को नांव लेता ही, कहियो तो चार आंगळ को हो, पण धरती तो इत्ती एकदम अधर। के शेष जी महाराज निरोगी डिकार ली। कियो, पंचायती होगी के करूं? कियो, पंचायती होगी के करूं? विश्वामित्र जी कियो, होगी सा, कठी करण की जरूरत नहीं है। आ एक पल की सत्संग में ताकत है। आ धरती माता भी सत्संग री लाज राखी है। आ थारी तपस्या रे भजन में कठी फिरता फिर गयो, क्योंकि थे पहली क्रोधी राजा हा और थारा हभाव हालतांई पलटिया कोनी। अरे संत महापुरुष लिखे के 12 कोसां बोली पलटे, बनफल पलटे पाकां, अरे 100 बरसां सदी पलटे, पण हभाव नी पलटे लाखां। ए थारा पहली रा हभाव पड़ूड़ा हा, तपस्या रे मायने घमंड कर लियो महाराज। ई घमंड ए चीजां है जकी थारी मर्यादा राखे कोनी। मर्यादा ए चीजां तो राखी थी, सत्संग री राखी। जणा महापुरुष सत्संग ने महत्व देवे, मकान को नांगल करे तो सत्संग करावे, जागण वो सत्संग वो पहलू दो बणावड़ा जण चीज एक री एक है, क्योंकि जीव और ब्रह्म की सत्ता एक है। आपां दूजी मान'र बैठा। ज्यूं ई बोतल रे मायने पाणी है और वो पाणी कोई दूजी गिलास रे मायने डाल दो, वो ही पाणी है, और वो ही पाणी पाछो ईं रे मायने डाल दो, पण आपां पतो नी कर सकां कि गिलास वालो पाणी किसे खूणे में जा'र रुक्यो है। क्योंकि जीव ब्रह्म संतां एक है, दुतिया भरम दोई, अरे दुतिया भरम ने मेट दो रे, जारे भेळो है ओ सांई। जण केवे बोले मेरा सतगुरु अमृत बाणी, अरे दूधां रो दूध व्हे है पाणी रो पाणी। ऐड़ी कृपा होणी चाहिजे, ऐड़ी कृपा रहीम जी करता। रहीम जी कोई ने देता ना, रहीम जी रे कन कोई भेंट आती जकी गरीबां ने बांट देता। अब बांटता जण बांटता कीकर भाईजी के कोई लेवण आतो नी, बीं ने भेंट जरूर देता, पण भेंट देती टेम रे मायने माथो नीचा नी कर लेता। आ कोनी देखता के लेवण वालो केड़ो है। जण बे चेला मन में विचार करियो, महाराज किता गूंगा है, कीमती कीमती चीजां है जकी दे रिया, देवण वाली टेम माथो नीचा नी कर'र चीज बीं ने दे रिया है। जण बे चेला हा जका जा'र तुलसीदास जी गंगा रे किनारे भजन करता, बां ने कयो, महाराज, भेंट तो थे ई देवो और रहीम जी देवे, पण बांके देवण को तरीको ओ किसो है? के कीकर? बे कोई ने भेंट देवे, कोई गरीबां ने कीं देवे, तो देवण वाले टेम हाथ तो ऊंचा करे और माथो नीचा नी करे। आ बात कीकर हुवे? जण तुलसीदास जी बठूं पेन और पानो लियो और पर्ची रे मायने रहीम जी ने एक पर्ची लिखी कि ओ दान देवण को तरीको किसो है। चेलां ने कियो, आ पर्ची है जकी तुलसीदास जी ने देज्यो। बे चेला ले जा तुलसीदास जी लिखी जकी पर्ची रहीम जी ने दी। रहीम जी एकदम बीं ने पढ़ियो, बीं में तुलसीदास जी लिखियो, ऐसा दान देन को कित से सीखी सेन, ज्यों ज्यों कर ऊंचा करो त्यों त्यों नीचा नैण। ऐसा दान देन को कित से सीखी सेन, ज्यों ज्यों कर, कर नांव हाथ ने केवे, कर ऊंचा करो त्यों त्यों नीचा नैण। थे हाथ तो ऊंचा कर रिया और नैण नीचा कर रिया, आ दान देवणो थाने किसा गुरु महाराज सिखायो? जण रहीम जी पाछो आपरी तरफूं उत्तर लिखियो कि ओ तुलसीदास जी ने पानो पाछो दे दीज्यो। अरे वीर भाई ने सुंदर लिखियो, अरे देवण वाला कोई और है, देवण वाला कोई और है, देता है दिन रैण, लोग भरम मुझ पे करे रे, त्यों म्हारा नीचा नैण। देवण वालो कोई और है, जो देता है दिन रैण, लोग भरम मुझ पे करे, ज्यों म्हारो हंका मरता रो नीचा हुई जावे नैण। मैं शर्म रे मारियो माथो नीचा नी कर लूं। लोग के दान है जको रहीम जी दे रिया है, लेकिन मैं तो आयो जण यूं आयो और जाऊं जण यूं जाऊं। इस संसार में जकी चीज ली, ए देवण वालो ठाकुर है और लेवण वालो ही ठाकुर है, तो देवण वाला कोई और है जो देता है दिन रैण, दिन का ही देवे, रात का ही देवे। लोग ए भरम म्हां पर करे, हरम रे मारियो नीचो कर लूं नैण। ओ तुलसीदास जी पानो एकदम पढ़ियो और चेलां ने कयो, चेला, बे बहुत बड़ा महापुरुष है, बहुत बड़ा महापुरुष है। बां लिख दियो के संसार में मोटो कुण है? रहीम जी बड़ो सुंदर लिखियो, जे गरीब पर हित करे, ते रहीम बड़ लोग। का सुदामो बापुरो, जारी कृष्ण मिताई जोग। कठे तो एक पोरबंदर को गरीब ब्राह्मण सुदामो, और कठे छत्रपति द्वारका रा राजा भगवान कृष्ण, दो ई मुट्ठी चावल का भाव राखिया, परमात्मा सुंदर कृपा करे। जण केवे, बोले मेरा सतगुरु अमृत बाणी और दूधां रो दूध।